Ai, landēisi, kāigi swēta dumja spārta en rēizans. Ezze tinklans mazīngi mēritwei, kāi stwi ast deīktan, kwēi tēi en tinklans gabtun ni tēr pippelins, adder sen pippelins dīgi mazzi skrāistwei welē. Stesse paggan ast stawīda pamērisnā, kāi pippeljas ornitolōgiskai deīktai mazzi turītun spārts tūlan welins, kawīdai stwi mazzi etwestun si.